Мендвт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд Аҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Давсн шуд эфирин йовудт Владимир Путин газификацин тускар дәкәд нег келсмн. Федерацин Советд илгәсн бичгәс магистральн суврлҗнас гер күртл газин суврлҗиг мөңгн угаһар кех зөвтә гисиг дәкәд нег сергәв. Гер дотр болхла эзн эврән мөңгән цааранднь көдлмш күцәхмн. Хальмгт газификацин девсңгин кемҗән 82 үлү процент тогтана. «Газпромин» һардврла батлсн бооцаһар 2025-гч җил күртл таңһчд газификац 100 процент тогтахмн. «Газпром» компань поселк дунд бәәх газин суврлҗин тосхлт күцәнә. Поселкин дунд тардг газин суврлҗин таңһч тосхх зөвтә. Хальмгт генеральн зураһар өдгә цагт 164 әмтн бәәдг һазрур газ орулгдв. Дәкәд 35 селәд газ күләҗәнә. 2019-гч җилин така сарин 1 шинәс авн Әрәсәд эдлврт орсн закаһар арһлачнр тоод бәәх бүртклһнә кассов техниктә болх зөвтә бәәсмн. Болв пандемия эклсн болн баһ болн дунд бизнес белн болад уга болсар Хальмгт эн бәәдлиг шалһх зөв уга билә. Болв тер бийнь арһлачнрин ик зунь давҗах җил кергтә техник хулдҗ авв. Шин закана тускар мана дарани зәңгд хәләтн. Игорь Сангаряев 8 җил арсм кеҗ нег маршрутин эзн болҗана. Давсн җил коронавирусин пандемия эклсн учрар һарута болв. Шин йосн болхла түрәд маршрутн таксин эздүдт таасгдсн уга. Болв йосиг күцәх кергтә. Ода цуг газельмүдт шишлң техник бәәнә гиҗ келнә. Бичкн эдлхд амр гиҗ кассов аппаратын тускар Галина Королева келв. Күүкд күн цутхлң базрт хулдын орм эзлнә. Энд бәәх арһлачнрин ик зунь шишлң техник хулдад авчкв. Урднь хулдсн тавриг эврән бичдг бәәсн болхла, ода код орулҗ, хулд кеҗ, күүнд чек болн хулдҗ авсн тавриг бәрүлҗ өгч болҗана. Региона алвна церглтин элчнрин тоолврар арһлачнр әмтнд хулд кеҗәх һазрт кассов техник эркн биш кергтә. Тер дунд цутхлң базр болн маршрут такси йовна. Шин йосн баһ болв дунд арсмиг йосна зөвд орулҗана. Дегц сән таалта бизнес кех арһ цугтаднь өгчәнә. Эн учрар ору өсч, хазнд орҗах мөңгнә аһу икдхмн. Хальмгт хулд кеҗәх арһлачнрин тоотыг бүрткснә хөөн региона алвна церглт 60 бүртклһнә кассов аппарат хулдачнр улгсиг диглв. Дәкәд болхла, Хальмгт 36 бүртклһнә кассов техник болн һурвн шишлң касс тоод авгдв. Альд кассов техник хулдҗ авхин болн чикәр олзллһна тускар алвна церглтин сайтд медҗ болҗана. Цуг соньмсҗах сурврмудыг болн эрлһиг эврәннь экранд үзҗәх телефона тойгар тәвҗ чадҗанат. Аҗин Светлана, Манҗин Игорь, Максим Мятежный, «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Эн җилин йовудт таңһчин әмтн банковск картыг 8 сай гишң дәкҗ олзлв. Эд-тавр болн таал олзлсн улсин 88 процентнь транзакц кев. Эн аһу давсн җилин эн кемлә дүңцүлхлә, 20 процент өсв гиҗ Хальмг Таңһчар үүлддг келн улсин банк зәңглҗәнә. Ут тоодан картар 4 җува арслң мөңгнә хулд кегдв, дундлад нег чек 650 арслң болв. Эн өдр Хальмг Таңһчар 3000 үлү платежн карт, банкомат болн терминал олзлдг тоотс бәәнә. Тосхлтын, көлгнә болн хаалһин эдл-ахун министрин дарук Санал Валетов Элст — Ик Буурл — Чолун-Хамур автохаалһин тасрхад ясврин көдлмш давулҗах подрядн организацин элчнрлә көдлмшин сүүр давулв. Өдгә цагт хаалһ тиниллһлә көдлмш күцәгдв. «Әәмшг уга сән чинртә хаалһ» келн улсин төсвәр 2019-гч җил Ик Буурлар давдг 3 дууна автохаалһ ясгдсн билә. 2020-гч җил энд шам углгдг билә. 2024-гч җил күртл келн улсин төсвәр Элст — Ик Буурл — Чолун-Хамур хаалһар 34 дууна хаалһ ясгдхмн. Энүнәс 10-нь давҗах җил кегдхмн. Элст балһсна «Сар герл» дошкольн учреждень цуг Әрәсән «Образцовый детский сад» марһана дииләчнрин тоод йовна. Сән гисн организацмудыг цуг Әрәсән девсңгин ил һәәхүлин интернет-площадк шүүҗ авсмн. Ут тоодан Әрәсән 48000 дошкольн учрежденьс орлцсмн. Сән гисн тоод зуг 1000-нь һарв. Байрин кемд Дмитрий Трапезников эн сән зәңглә бичкдүдин садикин һардачиг Людмила Яшаеваг йөрәҗ, көдлҗәх улсин медрл темдглв. Людмила Яшаевад медаль, диплом, дииләчин сертификат болн бичкдүдин садикин көдләчнрт сән көдлмш кеснд ханлт өггдв. Мана Элст балһснд 34 күүкдин сад бәәнә. Эк-эцкнрнь бичкнәсн авн, 3 наснас авн дахулад, нааран авч ирәд, өдрин дуусн өгчкәд, үлдәчкәд, эврәннь көдлмшән давулад, тегәд эврәннь кергән күцәһәд йовцхана. Юңгад гихлә санамр йовцхана. Юңгад гихлә эн сурһмҗлачнр тедниг, теднә күүкдиг әвр сәәнәр хәләнә, хотар сәәнәр теткнә. Дәкәд келхднь, тер йир сәәхн хаалһин җирһлд орулна. Юңгад гихлә түрүн болҗ тедн тенд шүлгүд дасхна. Дәкәд мана хальмг таңһчин, хальмг улсин сойлыг бас альхн деерән бәрнә. Тегәд тернь теднә тәвц йир ончта гиҗ санҗанав. Ода 28-гч тойгта күүкдин сад цуг Әрәсәд тиим күцәмҗтә сәәхн көдлмш давулдг гидг садын нер зүүв. Тегәд Әрәсәһәс тиим ачлвр ирв. Ода эндр тер күүкдин садын һардачиг мадн йөрәх санатавидн. Дәкәд тер тенд көдлҗәх цуг багшнриг, сурһмҗлачнриг бас йөрәхәр. Юңгад гихлә тер 28-гч күүкдин сад тигәрән күүкд, эк-эцкнь эврәннь күүкдән орулхар саната, җил болһн тегәд теднтн деврәд, олн күүкдин тонь икдәд, тенд немр гер күүкдин тер садын өөр тосхгдсн билә. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Амрлһна өдрмүдән олз-тустаһар давултн.